Snăn êlâo hĭn kâo hơêč hmưi, mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang kơ yoi êpul anak jih jang Dega drei, dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Siam, hlăm čar Amerika, leh čar nok, snăn. Anăn drei mni jăk Aê Diê, leh lŏ bi tŭm dơ̆ng, long yuang ngin ne. Klei đăo, hlăm klei ngăt, klei dôk, snăn. Klei đăo ya, klei srăng mâo klei ngăt. Dah mâo mâo klei đăo, sĭt nik mâo mâo klei ngăt kơ. Lum nik, ya đăo, dah klei mâo klei đăo, isit, ya snăn. Snăn hĭn drei srăng hriăm hlăm klei bhiăn. Si pia klei bhiăn, Yuăn pia luật pháp, pháp luật, snăn. Tơdah drei mâo mâo klei hriăm klei bhiăn, sĭt nik drei mâo thâo. Snăn, arvia, Êđê drei pia klei yap, klei yap, klei tĭng knal, Yuăn pia là phải tính toán. Snăn si jăp mta bruă kơ ngă, drei srăng mâo klei tĭng knal, drei srăng yap êlâo, snăn. Yuăn pia là được phải tính toán trước, jăp mta mơ̆ng drei ngă bruă, ñu srăng jing. Tơdah drei mâo mâo klei tính toán, Yuăn pia klei yap, drei tĭng knal, drei mâo mâo klei srăng mâo sa mta klei dưi ôh. Wăt drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, hlăm pưk sang drei, ƀă hlăm klei êngŭm, ƀiădah drei mâo êpul. Snăn drei mâo čang kơ jing hlăm êpul. Hlăm si jing kơ êpul, drei mâo klei mĭn, leh drei mâo klei tính toán êlâo. Drei mâo klei yap êlâo, leh anăn drei srăng mâo klei tĭng knal, leh anăn drei kăn drei srăng dưi thâo, leh drei bi mdưm kơ ñu, leh anăn hlăm hdruôm hră klei bhiăn. Ñu mâo leh anei jing sa čô klei bhiăn Dega drei. Anei jing klei bhiăn Dega drei, snăn. Klei bhiăn anei ñu yang ta klei ăt, mtŭ rpia atŭt, mtŭ atŭt. Klei drei mă bruă, klei ƀuăn rơ̆ng, klei ƀuăn rơ̆ng jing pia na cam đoan cam kết, snăn leh anăn klei kmhal, anăn tŭt ñu, leh klei drei, leh klei blŭ, klei ƀuăn rơ̆ng, ñu mâo leh hlăm atŭt anăn, snăn. Sĭt si hlăm Yuăn pia là hiến chương, snăn, ƀiădah là luật pháp, luật pháp nội quy, ñu mâo jih. Tơdah drei mâo klei bi mjing, drei bi mâo klei tĭng knal, leh anăn klei yap mơ̆n, drei sa ta kơ mâo klei jing bruă. Leh anăn hlăm anăn, ñu mâo lu drei mâo thâo krao ôh, hlăm ai tiê mnuih, drei tui si klei Aê Diê blŭ, ñu mâo hlăm klei bhiăn ñu klei blŭ, hlăm hdruôm hră Yêrêmi anăn, kdrêč 7 anăn, êlan dua păn anăn, ai tiê mnuih pŏk klei soh sat ƀai, hlei pô dưi thâo klei anăn. Arăng Aê Diê Yêhôwa yơh, pô dưi thâo. Dưi iêp ksiêm dlăng hlăm ai tiê drei. Mnuih drei, amâo mâo dưi thâo ôh klei snăn. Brei ñu mnêč ñu, mưu mẹo ñu anăn, Yuăn pia mưu mẹo ñu anăn. Brei leh hŏng klei drei tĭng knal klei bruă ñu mă leh anăn. Drei mâo hla hră leh hla pŏk ñu anăn. Leh ya mta mă bruă leh anăn. Drei hlăm tĭng knal gru drei anei, ñu mâo gru knal anăn. Mâo tui si drei dôk hlăm sang Aê Diê. Mâo sang Aê Diê drei. Hlăm sang Aê Diê anăn ñu mâo sa tlâo čô. Hlei tlâo čô anăn lu leh, ya kung yang tai. Lu leh anăn. Hlăm anăn ñu mâo, Yuăn pia thư ký ñu, thư ký sa, thư ký dua, leh anăn thư ký ñu, thư ký ñu mâo dua anăn, pô čih anăn, leh anăn pô djă anăn, leh anăn ñu mâo dua. Pô thư ký anăn, pô čih anăn, pô, yang pô čih prăk ñu, ñu pia čih. Leh anăn pô prăk kơ sang yang, amâodah leh ñu lŏ ban kơ ñu anăn. Leh anăn lŏ hĭn čiăng suôt tŭ anăn, leh bi mâo kơ tŭ ư, hlăm anăn. Hră kbiă, hră kmŭt, leh anăn mnơ̆ng kbiă, mnơ̆ng kmŭt, snăn klei kian. Anăn jing hĕ kơ lač msĕ si drei yua hlăm yu kian, ya, ngăn dah pŏk, dah dơ̆ng. Ñu amâo thâo luč, amâo thâo čem lĕ ôh, mă bruă leh ñu pia, mâo klei bi mngač, pia đah dŏng. Tơdah drei amâo ôh pô čih hră, leh pô djă noh, leh djă anei, djă jih, leh anăn drei jing hĕ mơ̆ng Yuăn pia vô tổ chức, amâo mâo klei sa pô jing anăn. Leh anăn čiăng anăn čiăng drei mă, drei bi mă, drei bi mă. Drei phung bi đru leh, tơ bi đru leh. Kơ phung bi đru, leh ƀiă lu, leh kčŭt, leh mjơr, leh ai ti kmah. Klei mĭn, leh anăn đa trek hlăm pluh, đa kơ dơr kiăng lăng, ñu mâo anăn, leh pô kăp hrui, leh dŭm dŭm ñu mâo, tơdah anăn luč ƀơnăn, leh phung bi đru, leh ñu mâo klei mtă ai. Anei, mâo thâo bi mă bruă. Sa klei mtă ai di, tơdah mâo klei kŭp, klei tăm pah, leh kơ mă bruă, mâo klei djŏ hdră êlan, anei pia klei thian. Ñu mâo hlăm anăn ñu pia klei lu yơh, hlăm Yuăn pia là bộ khung ñu, klei drei mă bruă, hlăm công trình ñu mâo anôk bi đru ñu. Snăn ñu mâo bi đru ñu anei, pô kăp ksiêm dlăng, pô anei kăp kĕč anăn, pô anei kăp ƀiă, pô anei kăp mă, kăp hrui, ñu mâo văn phòng tiên thì pô anei ñu kăp jŭm dar, Yuăn pia ban điều hành ñu anăn. Snăn, ñu mâo lu bi anôk, ñu, Yuăn pia anôk chủ tịch ñu anăn khua, ñu anăn khua pô ñu sĭn tơ găp ñu tŏng, tŏng dlăng. Ñu đa khua, khua anôk kơ si, ai rui dar, ñu pia ngoại giao anei, ñu phung ngoại giao ñu. Snăn kơ ñu mâo lu nŭm bộ khung ñu anăn, leh anăn drei mă bruă ñu mâo klei kjăp. Tơdah drei amâo mâo nŭm bộ khung ñu anăn, ñu amâo thâo kjăp ôh, snăn. Snăn ơ jih jang. Ya tam dơ̆ng kƀah, dôk prŏng, drei mâo klei kŭp kâo, sang ai di anei, sang ai di dih, mâo klei bi đru. Drei mâo klei bi kah. Ară anei hĭn kơ ƀuh lu phung drei mă bruă, leh anăn ka mâo klei kjăp ôh, snăn klei čiăng pă pă, klei čiăng mă mă, klei čiăng anăn, hlăm ñu pia ƀăng, anôk, Yuăn pia anôk pô djăp, anôk ngăn tah, ñu pia thu phí anăn, mâo čing čing ră, leh anăn klei ĭt, leh anăn ti anôk drei juă jơ̆ng, drei juă jơ̆ng trăn yơh. Leh anăn drei leh dlăng ñu, leh anăn giám sát ñu, leh anăn giám sát ñu, ksiêm dlăng ñu, ƀăng huă. Snăn kơ ñu mâo klei kjăp. Yơh drei leh ksiêm dlăng leh, iêp leh, drei thâo leh, anăn ñu nŭm pô mprơ. Anăn tuč, leh anăn drei ĭt, leh anăn drei ĭt tơ kơ trăn, leh ĭt tơ pŏk kăn. Anăn drei brei pŏk kăn, anăn ñu lu čĭt. Anăn jing pô mă bruă anei ñu leh mâo klei mtă ai. Ya ngă đa lŏ dih ñu juă jơ̆ng tơ pô, đa anei ñu mâo leh juă jơ̆ng pô, ñu juă jơ̆ng pô. Tơdah đa anei ñu mâo klei luč, ñu mâo klei luč rơngiă, adŭ anăn. Msĕ kơ yua, biă mơ̆ng pô, anôk tŭk ti ăp akŏ ñu pô, anôk ñu pia pô wăn ñu mă bruă, ka mâo djŏ ôh, hlăm klei dăp dră anăn. Đa djŏ mnuih jăk, đa djŏ mnuih knŭk, mnuih knhông, phung tlĕ, phung dăp, anăn ƀiădah hlăm čar čiăng lu snăk, phung ñu anei. Kơ pă snăk. Anăn hĭn mâo lu mta klei bi rŭng, ya klei mă bruă ka mâo klei. Hdră êlan anôk, Yuăn pia anôk. Hdră êlan anôk êrô, Yuăn pia hệ thống ƀăng klei tổ chức, anôk klei kiểm toán, klei anăn. Snăn kơ ăt bi bi ñu čăk ai di, ung kuh kơ jih jang, phung kăp djuê, phung đăo drei, leh phung mă bruă, phung đăo drei, phung mâo klei mĭn, leh anăn klei, phung jing, leh anăn mâo klei jar ñu, anăn. Snăn kơ ung kơ tŭk anăn, ai di tŭk tŭk kơ jih jang ai.